ሰኒ ሞያም ወሰኒ ጸብሐ መሓይሳም መተንስየትና። ናይ ዮም ፍጅር በርናምጅና ነአነብት ህሌና፣ መታብዐት በኪተት ዲብ እምብል አዜ ዲብ አክባር ግንሕ ተዐዴ። ርኡስ አክባር። ዲብ አቃሊም ጋሽ በርካ ወምግብ ዲበ ለሀላ መራክዝ ክልኩል ወሐማይም ለልትረአው ዲብ እስብዳልያት ማለ ዮም 24 ዲሰምበር እበ ለገብአ ፍሑሳት 74 ነፈር ኮሮና ቫይረስ ክም ጸንሐቶም ተአከደ። እት አቅሊም ዐንሰበ ዲብ ብንየት ወመትመዳድ መአሰሳት ተዕሊም ወመሻረከት መጅተማዕ ዲብ ተዕሊም ዐቦት ክምሰል ትሰጀለት ሸርሐ። እት ምዴርየት ሽዕብ ለሀላ መርከዝ ብሐስ ሐረስ ዲብ ለትፈናተ ጅንስ አዝርአት እክል ወሐምሌ ብሑሳት ወደ። ዲብ ምዴርየት ግንዳዕ እትላ ሰነት እላ ሰዳይት ዓኢላ ሹሀዳእ እግል ሬፋት የታይም ወብዕዳም ገድዓም ሐድ 5 ሚልዮን ናቅፋ ክምሰል ትካፈለት ሸርሐ። አሜሪካ ዲብ ኢራን ምስዳር ዐስከርየት እግል ትንሰእ ክምሰል ትቀድር ሐዘረት። ሩስያ ወቻይና፣ አሜሪካ ትወድያተን ክምሰል ህሌት ለሸርሐያሀ ዐዳወት ትጃረት እግል ልጋብሃ ብሕበር ክምሰል ከድመ ሐበረያ። አክባር እብ ተፍሲል። ዲብ አቃሊም ጋሽ በርካ ወምግብ ዲበ ለሀላ መራክዝ ክልኩል ወሐማይም ለልትረአው ዲብ እስብዳልያት ማለ ዮም 24 ዲሰምበር እበ ለገብአ ፍሑሳት 74 ነፈር ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ጸንሐቶም ተአከደ። ምን እሎም ለ48 ዲብ አቅሊም ጋሽ በርካ እተ ለሀላ መራክዝ ክልኩል ለጸንሐው፣ 24 ምን አዴበራ፣ 14 ምን አቆርዳት፣ አርበዕ ምን እምሐየር፣ ሰለስ ምን ስነይ፣ ክልኦት ምን ባርንቶ ወሐቴ ህዬ ምን ገሉጅ ለአተርፈው 26 ህዬ ዲብ ለትፈናተ ድዋራት አቅሊም ምግብ ዲበ ለሀላ ሐማይም ለልትረአው ዲብ እስብዳልያት እበ ለገብአ ፈሐስ ለሕማም ክምሰል ሀለ ዲቦም ተአከደ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ዲብ አቅሊም ጋሽ በርካ ዲብ እስብዳልየት መራዐየት ገብእ እግላ ለጸንሐት ሐቴ መዋጥነት እንዴ ሐየት አስክ ዐደት ሰርሐት። ዲብ ኤሪትርያ እብ ዓመት ብዝሕ ኤላፍ ኮሮና ቫይረስ ለጸበጠው መዋጥኒን አስክ እላ 951 ዲብ በጽሕ 600 ምኖም እንዴ ሐየው ትሳርሐው፣ ኦሮት ሞታ ወ350 ህዬ አስክ እላ ዲብ እስብዳልያት ለትወጅብ መራዐየት ገብእ እግሎም ህሌት። ውዛረት ዓፍየት ዮም 24 ዲሰምበር 2020። ዲብ አቅሊም ዐንሰባ ዲብ ብንየት ወመትመዳድ መአሰሳት ተዕሊም ወዐቦት መሻረከት መጅተማዕ ዲብ ተዕሊም ለትሰጀለት ዐውተት አምርተ ናይለ ሕኩመት ኤሪትርያ ዲበ መጃል ለወዴተ ክስአት ረአስማል ዐባይ ክምተ፣ መስኡል ፈሬዕ ውዛረት ተዕሊም ናይለ አቅሊም መደርስ ክፍላይ ዐንደሚካኤል ሸርሐ። ምስል ኤሬና እተ ለወደየ መቃበለት፣ እስታዝ ክፍላይ ቀደም ሕርየት 34 ለዐለ ብዝሐ መዳርስ ዲበ አቅሊም ዲብ እሊ ወክድ እሊ እብ ሐድ ዐስር ዕጹፍ እንዴ ወሰከ፣ ዲብ ሰዕ ምዴርየት ወ92 እዳራት ደዋይሕ ምን ረውዳት እስክ ካልአይት ደረጀት ለለአደርሳ መዳርስ 330 መአሰሳት ተዕሊም ክምሰል በጽሐየ እንዴ ሐበረ፣ እሊ ምስላ እብ በርናምጅ ዐረዮት ወምህሮ እግል ዐበይ ለልትሀየብ ከደማት እንዴ ትወሰከ ሄራር ዐቢ ክምሰል ትሸርሐ። ምን 5000 ለኢበዝሕ ለዐለ ዕልብ ደረሰ ህዬ ዲብ እሊ ወክድ እሊ 6233 ረውዳት ላብእቱ ዝያድ 86500 ደረሰ ባጽሕ ክምሰል ሀለ እንዴ ሐበረ፣ ምን ረውዳት እስክ ካልአይት ደረጀት እግል ለሀለ ጠለብ እግል አትመሞ 80 መዳርስ ሐዳይስ ክምሰል ለአትሐዝየ ሸርሐ። መሻረከት አንሳት ምን ረውዳት እስክ ካልአይት ደረጀት 46.7 ምእታይት ባጽሐት ክምሰል ህሌት ሐቆለ ሸርሐ መምህር ክፍላይ መርከዝ በሐስ ወ አክላቅያት ከረን ዲብ ዐመልየት ደሪስ ወአድረሶት ለልትሐመድ ዶር ቀድም ክምሰል ሀለ እንዴ ሸርሐ፣ ዲብ መደረሲን ወአክትበት ህግየ እም እተ ክምሰሌሁመ አሳናይ መዳርስ ዝያደት ካድም ክምሰል ለትሐዘ አፍሀመ። ምነ ለልትሀየብ ከደማት ተዕሊም ለ81 ምእታይት እብ ሕኩመት 19 ምን ምእት ህዬ፣ ምን ሕኩመት እብ በረ ላቶም ጀሃት ናይ መዕያ ወብሕተ መአሰሳት እቡ ክምሰል ልሰርገል እንዴ ሐበረ ህዬ፣ እግል ጸማይም ምስክነ ዐቦት ወዐቅል ለቦም ወብዕዳም መትሐሳር ፍንቱይ ለለትሐዝዮም አጀኒትመ ናይ ተዕሊም ወታሂል በርናምጃት እብ ንዝምት ገበይ ክምሰል ልትሀየቡ አትአመረ። መስኡል ፈሬዕ ውዛረት ተዕሊም ዲብ አቅሊም ዐንሰበ መደርስ ክፍላይ ዐንደሚካኤል ዲብ ደንጎባ ዲብ እሊ፣ እብ ሰበብ ሽሩጣት መዳፍዐት ኮቪድ-19 ከደማት ተዕሊም ባጥር እቱ ለሀላ ወክድ ናይ ሽቅል ሰብ ሽርከት ወሸዐብ እንደ ተዓወነው ዲብ አሳናይ መዳርስ ለለትሐመስ ሽቅል ክምሰል ሰርገለው አከደ። ዲብ ምዴርየት ሽዕብ ለሀላ መርከዝ ብሐስ ሐርስ ዲብ ለትፈናተ ጅንስ አዝርዐት እክል ወሐምሌ ብሑሳት ወደ። ለዘርእ ወጂብ እንደ ተአመረ እተይ እግል ልዕበ ለአመመ መደት 3 ሰነት ለገብአ ፍሑሳት ሐምስ ጅንስ ማሼላ፣ ብልቱብ፣ ስምስም፣ ፉል፣ ባምየት፣ ከርከዴ፣ አደንገል ክምሰሌሁመ ክምሰል ከምክም መስኡል ለመርከዝ ሻብ ፍሻለ ተስፈ ሚካኤል ሐበረ። ርክብት ለህሌት ፍገሪት ለተአትናይት ክምሰልተ ለሸርሐ ሻብ ፍሻለ ለፍገሪቱ እበ ብሑስ ለተአከደ ዘርእ ዲብ ሐረስቶት እንደ ትወዝዐ እተይ እብ ኑዕየት ወእብ ቅያስ እግል ልዕቤ ወመናበረት ሐረስቶት እግል ትስነ ልትከደም ክምሰል ሀለ ሸርሐ። እት ምዴርየት ሽዕብ ለሀላ መርከዝ ብሐስ ሐርስ ዝያድ 5 ኤተረት አካን ጀርበ ክምሰል ቡ ለረከብናሀ ሐብሬ ተአፍህም። መክተብ ውዛረት ዐመል ወረዓየት እጅትማዕየት ዲብ ምዴርየት ግንዳዕ እትለ ሰነት እላ እግል ሰዳይት ዓኢላት ሹሀዳ ወእግል ሬፍዐት የታይም ወብዕዳም ግድዓም ሐድ 5 ሚልዮን ናቅፋ ክምሰል ካፈላ ሸርሐ። መስኡል ለመክተብ አሰይድ ጃበራ እድሪስ እግል ኤሬና እተ ለሐበየ ሐብሬ ዲብ እለ ሰነት እላ ሽሩጣት መዳፍዐት ኮቪድ-19 እበ ተአተምም ገበይ እብ ፍንቲት እግል ዓኢላት ሹሀዳ ወሐን ውዛረት ዐመል ወረዓየት እጅትማዕየት ለልትራዐው መስኩናም ለአከስስ በርናምጅ ንዙም ክምሰል ሰርገል ሐበረ። እምበል እሊ ዲብ መሕበር ብድሆ እግል ለትከምከመው ጀሃት እበ ትገብእ ሰዳይት እትለ ሰነት እላ እግል 20 አጀኒት ሰዳይት ማል ክምሰል ገብአት እግሎም ሐበረ። አሜሪካ ዲብ ኢራን ምስዳር ዐስከርየት እግል ትንሰእ ክምሰል ትቀድር ሐዘረት። ለዐድ እሊ ተሐዚር እሊ ለሀበት ዲበ ለሐልፈ ሰነብት ዲብ መዲነት ባግዳድ እግል ለህሌት ሰፋረተ ለአመመ ህጁም ሰዋሪክ ሐቆ ለገብአቱ። እበ ህጁም ኢራን ለአተሀመ ረኢስ አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ፣ ህጁም ብዕድ ሐቆመ ወዴት ዐዱ ምስዳር ዐስከርየት እግል ትንሰእ እተ ክምሰልተ ተአመረ። እበ ህጁም ዲብ አምሪኪን ለጀሬት ከሳር አዳም ላኪን አለቡ። ኢራን ዲብ ዕራቅ ለሀላ መአሰሳት አሜሪካ ለአመመ ህጁማት እግል ሰልፍ ኢነት ወድዩ ክምሰል ኢህሌት ተቃሪር ዲብ ለሐብሮ፣ እብ ሰበቡ ፍንጌሀን ለትከለቀ ኢመፋህማት ጀሀት ብዕደት እግል ኢልጽበጥ ፈርሀት ክምሰል ህሌት ለሐብሮ። ለኢመፋህማት እብ ፍንቲት ሐቆ ቃትል ውቁል ቃእድ አምን ሰውረት ኢራን ለዐላ ጀነራል ቃስም ስሌማኒ እብ አሜሪካ ክምሰል ትኬለመ ምን ቅሩብ ለደልዎ መተቅብለት ለአሽሮ። አሜሪካ ጀነራል ቃስም ስሌማኒ አግደ መሐንድስ ናይላ ድዳ ለአመማ ዲብ ዕራቅ ለገብእ ህጁማት ክምሰል ዐለ እንደ ሸኬት ዲብ መአንበት ሰነት 2020 ክምሰል ቀትለቱ ለልትዘከር ቱ። ሩስያ ወቻይና አሜሪካ ትወድዩ እተን ክምሰል ህሌት ለሸርሐያሁ ዐዳዋት ትጃረት እግል ልጋብሃ ብሕበር ክምሰል ከድመ ሐበረያ። ውዘራእ ካርጅየት ክልኤ ለዱለት ማሌ ለሀ ዮም 23 ዲሰምበር ዲበ ለወደው ህድግ እብ ተለፎን ለምስዳር እድንያይት ቀዋኒን ትጃረት ለትከይድ ወመሳልሕ ድወሎም ዲብ ብቆት ለትከረ ጋብአት ክምሰል ህሌት አፍሀመው። ክልኤ ለዱለት እብ ሰበብ ለአሜሪካ ትነሰእ ለህሌት ናይ በይን ምስዳር እግል ትጅረ ለትቀድር መደረት አጊድ እግል ትትከራዕ ክምሰል ሸቅያ ዲበ ህድግ ሸርሐያ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ ዕላቀተን እግል ትደቀብ ክምሰል ከድመ እንደ ሐበረየ ሩስያ ወቻይና እግል ክርዐት ገሽለት ኮቪድ-19 እብ ሕበር ክምሰል ከድመ ተአመረያ። ክልኤ ለዱለት ናይ አምን ወዐስከርየት ዕላቃተን እግል ልጠውረ ከድመ ክምሰል ጸንሐያ ተቃሪር ለአፍህሞ። ሕልፍ ቅብለት አትላንቲክ ኔቶ እብ ዓመት አሜሪካ ህዬ እብ ፍንቲት ሩስያ ወቻይና ለዐበያ ፈርሀት አምን ናይለ ሕልፍ ክምሰልተን ለሐብረ ጸንሐው። ጥልያን ዲብ ቃረት ኤውሮጳ እብ ኮሮና ቫይረስ ዝያድ 70,000 ነፈር ሰበት ሞተው ዲባ ምነ አወላያት ድወል ጋበት ህሌት። ለዕልብ ኢጣልያ ለትወቀለ ቅያስ ሞት ምስል ለሰጀለ እተን ሐምስ ድወል ዐለም ዋዲሃ ክምሰል ሀላመ ተአመረ። ዲበ ዐድ ዓም ብዝሔላ እበ ኮሮና ቫይረስ ለትጸበጠው ሐድ 2 ሚልዮን ባጽሕ ክምሰል ሀለ ተቃሪር ዓፍየት ለአፍህሞ። ምን ልትርኤ ሖል እድውር ለሀላ ኮሮና ቫይረስ እብ ደረጀት ዐለም ዝያድ 79 ሚልዮን ነፈር ጸብጥ እንደ ሀላ፣ ዝያድ 1,700,000 ነፈር ህዬ ማይታም እብ ህለው። ሕሳም መትንስየትና እግል ዮም ፈጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር ዐድ ወካርጅ ዲበ ለተማም።